Byen bonjou. Kontan sav kè zò la si chèn la. Nou ka wouvwè nou pou nou sa kontinyé diskisyon nou alantou a lèson la. É jòdi jou, nou lendi 18 jiyé 2022. Tit a lèson a jòdi la, sé fwa la adan difé la ki ka rann sen. Wi, fwa la adan difé la ki ka rann sen. Nou ka priyé. Mèsi, Papa. Papa, ou lévé nou bonmaten la sa. Ou pèmèt kè nou dòmi é kè nou pran fòs. Nou pran fòs é nou kay kontinyé pran fòs adan lèson a'w. Sé lèson la sa, sa yo enpòtan. É la, nou toujou ka palé dè fwa la, fwa la adan sé kout rèd la. Annou pa janmen oubliyé sa, kè ou la, kè ou pa lagé nou, é ou ké toujou évè nou. Sé èspérans an nou. An priyé'w, an non a Gason a'w, sé sa menm. Sonjé, tit jénéral a lèson 4 la, sé vwè vizaj a lòfèv la. É paragraf maké la pou nou gadé an tèt an nou, i ka di nou: Nou tout ki san vwèl anlè vizaj an nou, nou ka obsèvé kon adan on glas glwa la ki ka vini dè Senyè la, nou chanjé pou sanm li dè glwa an glwa pa Lèspri a Senyè la. Ou ka twouvé sa dan 2 Korentyen 3, vèsé 18, é nou li vèsyon Segond 21 la. A pa ayen, lè ou vwè kè ou adan on konba. Sé on dòt biten kè dè vwè fòs ki paré a alé adan konba la. Adan on sans, sé sa kè krétyen la tini pou jéré. Nou sav kè tini dé fòs alantou an nou, nou ka santi kè yo la adan vi an nou, é kanmenm sa, nou dwètèt pèsévéré adan fwa la, adan konfyans la an sila kè nou pa ka vwè la. Ou ka twouvé sa adan Ébré 11, vèsé 27. Sé pa fwa la kè i kité péyi Éjip, san kè kòlè a wa la fè'y pè, padavwa kè i té détèminé, konsi i té ka vwè sila kè zyé an nou pa ka vwè. Nou kay li Jòb 23, vèsé 1 jiska vèsé 10 la. Jòb bay palé é i di: Aprézan ankò, an ka plenn mwen é an révòlté. Men soufrans la ka toufé lapenn an mwen. O, si an té sav la pou mwen twouvé'y, si an té pé rivé jiska twòn a li, an té ké défann mwen douvan li, bouch an mwen té ké voyé ba'y. An té ké konnèt sa kè i té ké tini a réponn mwen. An té ké vwè sa kè i té pé di mwen. Èskè i té ké sèvi épi tout fòs a'y pou ataké mwen? Èskè i té ké pran tan a'y kouté mwen? Sé té ké on moun dwèt ki té ké èspliké'y évè li, é mwen, jij an mwen ké toujou padonné mwen. Men si an alé an dirèksyon a loryan, a pa la kè i yé. Si an pran chimen a loksidan, an pa ka twouvé'y la. Èskè i okipé o nò? An pé pa vwè li. Èskè i kaché koté midi la? An pé pa dékouvè'y. I sav kanmenm ki chimen kè an suiv. É si i té ka tèsté mwen, an té ké sòti sen kon lò la. Plizyè kèsyon. Ka ki fondamantal adan lalit a Jòb? Ki biten kè i pa ka vwè? An menm tan, adan fwa a li, adan ki biten kè i ka kwè, malgré tout soufrans a-y? Sé dé kèsyon ki té fondamantal pou Jòb, mé sé osi dé kèsyon ki fondamantal pou nou osi. Menm an mitan a soufrans ki térib, Jòb fè Sényè-la konfyans. Malgré tout, Jòb té détèminé pou kontinyé viv. É yonn dè sé biten-la ki fè-y pèsévéré, sété lò-la. A pa on méday an lò, non. I té ka gadé an sa ki pou divini, é i rann li kont kè si i té ka maré-y si Bondyé, i ké wousòti pli bèl, i ké wousòti kon lò-la. Nou pa sav sa kè Jòb té sav dè sa ki té ka fèt anbin. Mé dè tout mannyè, i sipòté difé-la ki ka rann sen kantmenm. Lafanmi, èskè zòt pè difé? Èskè ou tèbolizé parapòt a chalè-la kè sé sitiyasyon-lasa pé bay? Pétèt kè kon Jòb, chalè a Bondyé, ou pé pa èspliké sa. Pétèt kè ou tini mal pou adapté-w a on nouvo djòb oben a on nouvo kaz. Pétèt kè ou ka lité kont mové kondisyon an travay-la oben menm andidan fanmi a-w. Oben sa pé maladi oben pèd lajan. Bondyé pé itilizé tout sé kout rèd-lasa, menm si ou pé pa konprann sa, sé pou woté sa ki pa bon é rann vou sen, pou mèt an plas sa kè i ka sanm adan karaktè a-w. Jòb té ka sanm sa kè i té détèminé pa on volonté dè parèt konsi i té lò, dè tini on biten la ou vwè kè i té pé gadé dwèt dan zyé sa ki té ka menné-y a sòti adan sé pwoblèm a-y la. Sa té ka témwanyé kè i té tini on karaktè ki té fò. I ja, malgré tout doulè-la é soufrans-la, twouvé-y kapab dè vwè tibren réyalité a déwoulman a pirifikasyon-la. Anplis, malgré tou sa kè i pa té ka konprann, i té savé kè sé kout rèd-lasa té woté sa ki pa bon andidan-y. On kèsyon. Dapré sa kè ou ja viv, ki jan sé kout rèd-lasa ka rann sen, sétadi ka rann pur? Pa ki dòt mannyè kè ou pé twouvé-w sen san kè ou pasé pa soufrans? Dé bèl kèsyon, a pa on sèl, dé bèl kèsyon. É sé si sé dé bèl kèsyon-lasa kè nou fini pou jòdi-la. Alòs, mèsi kè zòt kouté nou. Nou ka priyé Papa Bondyé. Papa Bondyé, mèsi anpil pou sa kè ou fè pou nou jòdi-la, pou sa kè ou montré nou pou dékatman a lèson-lasa. Adan tout soufrans, nou konnèt istwa a Jòb, sa i viv. Onlo moun ka di sa i viv la, an pa sèten kè an té pé sipòté sa. Mé zòt sav, Jòb trapé ta-y, zòt, zòt ké trapé ta zòt. Antouka, tou sa, sé pou rann nou sen. Bondyé pa ka fè biten a dèmi. Fo pa kè nou kwè nonplis a dèmi. A dèmen, si Bondyé gadé nou an vi toujou.